J S Tiggaliorfik ukiorpassuarni Jan Stokkimit ingerlanneqareerluni pigineqareerlunilu oktoberip sisamaani 2022 nutaanik piginnitseqalerlunilu ingerlatsisoqalerpoq. Tamannalu malunnartillugu Tiggaliorfik tamanut ammasumik innuttaasunut kaagillerlunilu kaffillerpoq. Janni maanna 72-inik ukioqarpoq. Utoqqaliartoramilu Tiggaliorfimmik ingerlatsisuujunnaarnissani qangalili piareersarfigisimavaa. Soorunami taanna avaqqussinnaannginnakku, ila allat inuusunnerusut ingerlateqqinnissaannut piareersarsimavunga, eqqarsartaatsikkut soorunami. Taavalu nuannaarutigisimavara paninna Hansinallu soqutigilermassuk. Paniga siullermik aperisarnikuugakku soqutiginera ingerlateqqissallugu. Siullermik naaggaartarnikuugami. Kisianni qanoq ileriarami soqutigalugu oqariarmat assut nuannaajallannikuuvugut toqqissiallallungalu. J S Tiggaliorfimmik piginnittunngortut nutaarluinnaanngikkaluarput. Jannip oqarneratut pania Rebekka Tiggaliorfimmilu ukiorpanni sulisooreersoq Hansina tassaapput J S Tiggaliorfimmi piginnittunngortut. Rebekka, pilluaritsi tigusilerassi matuminnga Tiggaliorfimmik. Qujanaq. Qanga eqqarsaataalerpa tigusinissarsi? Ukioq affaa tamissaa siorna immaqa. Ukioq affaa tamissaa qaangiummat eqqarsaatigilerparput. Uanga Hansina aperivara piginneqatigerusunneraanga akuersivoq. Siullermik ukiut arlallit qaangiupput aperineqaqqaarama. Tassani piareersimanikuunngilanga. Aammalu kisima ingerlatsinissara tunuarsimaarfigilaarlugu. Taava illikartikkallarnikuuara. Taamaalluni periarfissaq aamma ukioq affaa tamissaa qaangiuppoq apereriasaaraminga. Utti. Piginneqatigerusussinnaanerit. Ingerlaannaq akuersivunga. Suleqatissaqalerama. Tassa kisimiikkusussimanngilatit? Suu. Soormitaava? Qamani suliarisaq unnuakkut sulisarami taavalu ullukkut. Suliassaqangaatsiartaratta ulapittarlutalu assut. Suleqateqarusussimavunga. Soorunami nuannaarutigiumaarpara taanna. Aammalu eqqissisimanerulaarlunga inuunissara. Soorunami pigaluunniit qanorluunniit pisoqarsinnaanerit eqqarsaatigalugu toqqissisimanarneruvoq uannut. Rebekkap suleqataata maannalu piginneqatigiligaata Hansinap Tiggaliorfik nalunngilluarpaa piffissap ilaani allami suliffeqarsimagaluarluni Tiggaliorfimmut uteqqittarsimagami. Eqqaamarpianngikkigaana immaqa 2000-ikkut aallartilaarnerani isumassaaq ukiut 20 missaani qaangiupput. Qimalaartaraluarpara kisianni qimavissinnaanagu paasivara uteqqittuaannarpoq. J S Tiggaliorfik tuniniarlugu saqqummiunneqarnikuuvoq soqutiginnittoqartarsimagaluarporlu. Tuniniarlugu aallartikkallugu saaffiginnittorpassuit aqqusaarsimavugut kisiannili ingerlariaqqinneq ajortut. Aammalu soorunami qanoq atorneqarnissaa pisisup nammineq aalajangertussaagamiuk ilaa. Kisianni nuannaarutigiumaarpara pissutsimisut isikkoqarluni taamatut ingerlaqqissinnaanngornera aamma illoqarfimmi oqarsinnaagama pingaaruteqarami taamatut ingerlaqqinnissaa. Tiggaliorfittulli ingerlaannarsinnaanera eqqarsaatigalugu Jannip oqaatigereeraatut panini Rebekka aperisimagaluarpaa nangitsisinnaanersoq. Rebekka konditoritut ilinniarsimasuummat J S Tiggaliorfimmilu sulisarluni. Rebekkali nangitsinissaminut naaggaartarsimavoq. Naaggaartarnini attatiinnarsimagaluarpagu qanoq kinguneqarsimassagaluarpa, tassami ullut ilaanni illit suliunnaartussaagumaarit. Taanna akiuminaatsippara soorunami. Jannip pania piginneqateqarluni ingerlatsinissaminut akuersimmat Tiggaliorfiup Tiggaliorfittut ingerlaqqinnissaani piginnittut nikinnissaata suliarineqarnerani siunnersuisartoq namminersortoq Bent Møller suleqataavoq. Eqqartornikuusimavaat kinguaariit nikissasut. Taava aqqutissiuunneqarnissartik taanna amigaatigisimavaat annertunerpaamik. Taavalu kukkunersiuisui suleqatigalugit kisitsisit assigiinngitsut pissarsiarisimavakka taavalu taakku aallaavigalugit kinguaariit nikinnissaat aningaasat tungaatigut siunissami qanoq ingerlanissaa pilersaarusiorsimavoq. Pisariaqarsimavoq taamak. Suu. Siunnersorteqarnissarsi. Suu. Siunnersorteqarpugut taanna. Benti taavalu inuasiuni assut ikiorluarpaatigut. Attaveqarneraninngaanniit pisiassit assigiinngitsut ukiut siulliit ukiullu aappassaa piareersarpakka. Taavalu allaaserinissaa imaat qinnuteqaatissamik ila aningaasalersuineq ila imaasiallaannaq tigoriaannarmik peqarneq ajormata finansierineqartussaagami. Finansieringimik taasaa tassa aningaasaliiffigineqartussaanera tassani pineqarpoq. Bentilu nangilluni oqarpoq suliffeqarfiup piginnittoriunnaagaa piginnittoriligaalu kinguaariimmata piareersarluarnissaq pingaaruteqartoq aammalu eqqumaffigisassat arlaqartut. Immaqa assigiinngitsut kinguarsimaarfigisarpaat kinguaariit tulliinnut imaat ingerlaqqinnissaq. Immaqa siunnersuisarnerit assigiinngitsut amigaataapput aamma oqaatsit apeqqutaasinnaapput. Taavalu massakkut piareersarluarsimanissaq kinguaariit nikinnissaannut aamma pisariaqarpoq. Piginnittoq tunisisussaq pisisussarlu eqqartorsimasariaqarpaa qanoq ilillugu taanna suliffeqarfik nikissinnaanersoq piginnittumut. Tassa assigiinngitsut eqqumaffiginiagassaapput, siullermik piviusorsiortumik siumut aningaasat tungaatigut pilersaarusiornissaq, silaannarminngaanniit tigusaanngitsoq. Taavalu assigiinngitsorpassuit aamma kinguaariit nikinneranni pisussaapput, soorlu piginnittutoqaq taavalu piginnittut nutaat qanoq nammineq siumut takorloorpat. Taava immaqa allanngortitserusussinnaapput siunissami ingerlatsinermi tamanna siunissaq takutissavaa. Bentip oqaatigaa suliffeqarfiit piginneqatigiilluni ingerlanneqartut tunineqartarnerannut tunngasumik allannguutissamik Naalakkersuisut tusarniuteqarsimasut. Tassa Naalakkersuisut eqqarsaatigivaat suliffeqarfiit ingammik anpartsselskabit tunineqarnerani isertitat taakkua akileraarusersorneqartalernissaat siunnersuutiginikuuaat. Uanga isumaqarpunga taanna kigaallatsitsingaatsiarsinnaasoq. Soorunami tuniserusuttoq imaat tunisani aki eqqorlugu tuniserusuttarpoq. Taava taakkua tunisiguni akileraarutigilissappagit. Taava tuniniakkani akisuninngorlugu tuniniarsinnaavaa. Taava immaqa tigusisussaqarani. Immaqaluunniit allat suliffeqarfiit annertuut taakkua tigusissanngorsinnaapput. Kisianni nalunngilara kattuffiit assigiinngitsut sulisitsisut kattuffiillu naammagittaalliornikuusut suliffeqarfiit taamaaliorneqalissagaluarpata. Taava isaasalerlu inuinnaat tigusinnaajunnaartussaavaat. Taava suliffeqarfiit annertuut kisimi akissaqalissallutik. Naalakkersuisulli tusarniutaat suli piviusunngortinneqanngilaq. Taamaammat JS Tiggaliorfimmi piginnittut nikinnerat ajornannginnerusumik pisinnaasimavoq piginnittunngortunut paasisaqarnartunik. Aamma paasisassat amerlasoorpassuugamik paaseqqissaagassat. Suu atsiulernerlugit, suu isumagilernerlugit. Aatsaat uanga misilittarakku ajunngilaq. Tiggaliorfik allannguuteqarpallaarani ullumikkutut ingerlaannassasoq piginnittunngortut oqaatigaat. Inuit sungiusimaasaattut ingerlavoq aamma ajorinnginnamikku. Nerisassat tungaatigut allanngortitserusuppallaanngilagut. Kisianni nutaaliornissaq aamma ammatipparput. Soorunami ullutsinnut naleqqussarlugu inerisalaagassaasut nalunngilarput. Soorunami uanga oqartussaassuserukkama akuerisussaavara taanna. Namminnerlu qanoq iluseqarnissaa sanarfisussaavaat. Tamanna ajorinngilara kisianni allanngortippallaannginneqarnissaa soorunami issiatigilarput. Kisianni uku ingerlalluareersut piuinnarnissaat naatsorsuutigaarput. Taamatut eqqarsarnerat nuannaarutigivara. Aamma inuit sungiusimavaat. Taama isikkoqarnera. Sisimiut TV-mit najuutilaarnitsinni Tiggaliorfimmik atuisartunik pisiniartartuniillu aperisaqanngitsoorpugut. Piginnittuisali kaffillerneranni isertorpassuit pilluaqqusisarput, oqaatigisarsimavaallu Tiggaliorfik allanngortinneqarpallaarani ingerlaannarsinnaanngormat nuannaarutigigitsik. Nuannaarput, qanoq oqassaanga. Ingerlaqqissinnaanngormat matusussaajunnaarluni. Assut Sisimiormiut kissaatigamikku matussanngitsoq. Mamarinermik. Tamanna malunnarpoq aamma Facebookikkut. Malunnaavigalugu inuppassuit qisuariarnerat soorunami aamma tuppallernarpoq. Taamatut ingerlaqqissinnaanera anguneqarmat. Pensionerninni pilluaqqusisut taavalu ukua paarlaannanngitsut inuk tunngasunik pilluaqqusisut tamaasa inissaartippugut. Kusanartumik akuerpasippaat. Nuannaarput, ilai oqarput tassa inuk tassami nutulerpoq, soorlu taamatut. Nuannaartorujussuupput. Nuannaarutigivaat. Ilaana. Suu, aamma amerlasuut kissaatigigamikku taanna. Aammalu ilai uku qanigisagut eqqaamannillutik killitsisimaarput. Uangalumi. Tiggaliorfittut ingerlaqqissimassanngikkaluarpat qanoq issimassagaluarpa ilinni? Asukiaq, taanna akiuminaatippara soorunami. Immaqa taanna illoqarfimmiut akisinnaaneruaat. Nuannaarutigigaat. Suu, malunnarpoq nuannaarutigigaat. Aamma taamatut ingerlannissaa. Illoqarfimmiut soorlu pinngitsoorsinnaanngikkaat. J.S. Tiggaliorfik Sisimiormiuinnaanngitsunik pisisartoqarlunilu isertartoqarpoq. Avataaniit tikeraat imaluunniit Sisimiunut tikillatsiartut isertarmata. Sualummik immaqa Europamiut allallu tupaallattarput Kalaallit Nunaanni taamaattumik isersinnaagami. Taavalu nuannarisarlugu taavalu suliagut aamma nuannarivataartarpaat. Allaat oqalullutik nunarsuarmi pitsaanersaasugut. Pitsaanersaasugut. J.S. Tiggaliorfik ukiut 37 sinnilaarlugit matuma siorna ammarneqarpoq. Ukiullu ingerlareersut kingumut qiviarlugit Jannip eqqaanngitsoorsinnaanagit oqarpoq. Soorunami ukiorpassuit ingerlatsisimagaanni taamanikkullu pilersinniarneqarnerani suliagut ineriartortinnera taavalu ammarnera taavalu tassanngaanniit ingerlaligut tamaavimmik soorunami kingumut qiviarfissaapput. Pinngitsoorneqarsinnaanngilaq aamma sulisorisartakkagut. Nuannaralugit sulisorisartakkagut aammalu allamut ingerlaqqittartut. Tamakkua tamaasa qujassutissaqarpugut annertoorujussuarmik. Soorunami tamakku tamarmik eqqarsaatikkut. Eqqarsaatigaakka tamakku suleqatigut piginneqatiga. Taannali ukiorpassuarni aamma ingerlaqatigisimagakku aamma sunniuteqarsimasorujussuuvoq ingerlanitsinni aamma. Tamakkorpassuit soorunami eqqarsaatiginarput taamatut ullumikkut pisoq eqqarsaatigalugu. Taamatullu aamma ingerlariartussinnaanera toqqammavissat sanarfisimallutigit taamaattumik nuannerpoq ullumikkut anguneqartoq. Piginneqatigiilersut ingerlatsinerminni suliassatik nalunngilluarpaat Tiggaliorfik suliffigereeramikku. Agguataarlugit eqqartornikuuagut suliassat. Ukua uanga sivisuumik tamaaniinnikuuninni pikkoriffigisakka tigoorarnikuuakka. Soorlu sulisoqarnermut tunngasut. Uanga aamma taakku nalunngereerakkit sapinnginnakku tiguinnarnissaannik. Tiggaliorfik sulisorpaaloqarpoq pisiniarfittaani soorunamilu tiggaliorfittaani. Tiggaliortutullu sulisut ilinniartorlu Rebekkap suleqatiginerusarpai. Ilinniartuuterput qaammatip tullia naammassissaaq. Taanna ingerlalluartorujussuuvoq. Taava aamma ataatsimik ilinniartuuteqarpugut. Aatsaat aallartittoq. Aamma januaarimi konditorinngorniartumik ilinniartuutitaassaanga. Pissanganaq. Kisianni aamma unamminalaarsinnaasarpoq. Takutinngitsoortartut eqqarsaatigalugit. Janni maanna soraarninnguinnarsinnaagaluarluni oqarpoq suli ikiuuttarnissani naatsorsuutigalugu. Suli atorfissaqartissavaanga siunnersortitut. Ikiuutilaartarnissara aamma naatsorsuutigivaasut. Aperiuaannarsinnaavaanga aamma. Ilisimasakka atorfissaqartippaat aammalu qanoq pappiaqqatigut ingerlaaseqarnersugut aamma taakku atorfissaqartippaat. Pensionistinngoruttarlutit misigilissaatit maanga isereersimatit. Taamaattuarsinnaavoq. Ilimanannaavoq. Assa ullut tamaasa isertassaanga ilimanarpoq. Taanna ilimanarneruvoq taavalu immaqa ingerlatassanik ingerlassilaarlunga tamakkualu ilaa. Aamma miilingaannermi immaqa asunngisimanngiortoq. Aa, naamerluinnaq sugujusimanngilaa. Joo. Taamaappoq. Aamma suli toqqikkama. Taamatut ingerlarusaarnissara naatsorsuutigaara. Tiggaliorfik pileqqaarami J.S.S. Tiggaliorfimmik ateqarpoq. Jet Fly peqqikkallarami inuugallaramilu piginneqataasimammat akornatsinniikkunnaarmallu Jannip Tiggaliorfik ingerlatiinnarpaa J.S.S.-ilu J.S.-inngortillugu. Allanngussava? Naa, allanngortinnianngilarput.